Ah, kaya ka. Pera na mu. Magkang 32. Pure meng 32. Tara, dalhin ku. Kunan mu? Ah, oo. Pilan ka sa? Apat. Oh, nakaya ku tabi kurang ku. Sige, tapagan e. Taya! Oh, pare, taya ka. Taya ka. Nawar dadalam. Ya, akit tau na, bag. Numero. Ah, numero, singko. Wala ka naman, eh. Oh, ini la, mi salida bola. Buat tigabur, eh. Di ba, ito ang kaya. Ako sumulat, talaga. Ay, ka tiwala sumulat. Oh, sige. Ako mamakay may garne, puta. Ano, kaya mo ako? Matukal, kalwa kaya pa mo paninapan, El Dondo. Ah, wa, makadegla yan. Sikreto yan, ya. Oo, oo, magkano yan, eh? Abi sa, joban mu ku pa. Ay, metung ya pa ipataya ku keti. Ay, joban. Minta na nga, magkano ya mu na? O, sige, sige, sige. Tau niya bayar. Oo, baka makaral. O, diyan may pesos libutan. Pesos libutan? Nakita. O, sige, sige. May balu pesos. Lalu na, oo, pesos na. Abi ku na. O, sige, pota na. Sige lang, pota na. Paterno mu reta king kong reta, sige, sige. Makatambay naman, demon ko. Ay, niya, apunta siya, paterno. Apunta siya, taya ka. O. Natera na po. 12-37. 12-37 po. Sakali, may di pa rin arte. Magkano po? Ah, libu yung kapital. Ah, sige po. Telepon ba aja po? Ah, pota na. Ah, sige po. Tepan yung jobon. Bayo ko. Kaya, sinabi ko na nga naman. Kaya, bayo eh, bayo. Kaya. Tingnan. Hoy, taya na kayo. Oh, napiguli-guli sa mo. Jueteng. Taya na kayo. Jueteng. Salida bola. Ah, pumunta, taya. Baka nanung tataya. Hoy, ate mo yan. Yabe mo la mo. Kay, dinan yo ku pera, mga taya ito. Pilan la numero ring pilaban? Anggang 40. Anggang 40. Wow. Mekapaninap ku kasi nabengi, ana kung kasayang-kasaya, sagakgak kung sagakgak. 25 ing masaya. Kung yan eh, nanu numero mo? 6. Ha? Silaban ta yan. Makadegla ya naman yan. 6 25. 6-25. Yapin yan. Gade mo ko yan. Wow. Ah, sige, sulat me, bakit to? Taya na ku, pe. 6-25. Oo, ngeni ku pa kasi taya, first time kung taya. Magkano yun? Kagulo, ilayon ko rin pera ko yan, eh. Dinan me sigurong Adu mo na nga rin. Lundalan na tumbok. Lundalan, tumbok. Ala yang salud. O, sige. Magkanya yung intura na kanyang ken. Maragul ini, maragul-dagul yan. Tabal, may naniya kwenta, tabal. Kape ako naman, san? Basta yung naman taya, eh. Kaya ba yan? Yan, taya, san? O, sige, taya na kayo. Bakit ka naman? Ito na ako didinan balado. Ako na makakaraw kayo na, eh. Ika, san, nalakatan pa na yan? Naon. O, gawin ako, yabe mo. Ito, nagyabe yan naman pala yun, eh. Maragul-dagul. Kaya dinala lang. Sige. Ako, hanggang 20 yan. Saguli mo, malituin ko, brother. Salatan niya, Papa, to. Ang tamo ba yan, san? Baka na ang tamo. Tinutukan na lang ito, pero wala na. At ating kamusta kayong unahan ko ngayon, eh? O, sige. Yakin, labang kayo, ba't ang tinod ko? Uy, kaya taya. Kaya bisan taya. Ganang butang ya, tatay. Ayan, tinaya lang o, natin mo, ito, eh. Sige, taya na ako. Abe, dakit ang naganda. Abe mo. Sige. Bati ka pa ng pera, eh. Iya, pundasyonan din, nanti mamalis sa ganun. Oo, yun, eh. Kaya ako milako-lako. Baka, ay, nanay darating mo. Ay, tama yung pera ng kwartang mo. Joke pa ako, ah. Babawian natin, kan. Yan, abo yan. Todo kayo, sige. Okay, baka nga ating pamustahan, eh. Ah, sige. Okay na lang, eh. O, sige, biyan mo na lang. Wala na yan, yan. Oo, pinanti, tagal ko na yan kanina, eh. Ha? Sige, tagal mo na, tagal mo na. Kwenta na, eh. Balik ka mga pagtitinod kami, ha? O, siyempre. Saguli mo na. Nakwenta ka ba? O, sige, sige. Nakaraw pa rin, saguli. Tagal ko pa mo. Oy. O, saguli, tagal ko lang rin. Yan, eh, saguli, ate ko siya. Nanita, boss? Baya, mga nakakita dyan, boss? Di pa. May mga magkano areta? Ano ka rin? Ano, pera? Pera lang. Minita pa ang tabi itong. Masaya ya. Magkaya ka naman. Ali ko. Mga magkano na tala mo, bilangan tala mo. Kung masaya ko mo kasi, alam mo na, kay Ruko kaya, may karakal ka tuloy. Pamigit lang libo rin. dala. Wala. Naguli. Kalub ko na ako yan. Kaya kabisa, e mo na papalub. Uy, puta. Lumala, madali ko. Eh, lumwal neng salida bola. Oh. Kalulwal na pa mu eh. Oo na eh. 25 eh. Oh. Alangan naman palwal ne pa ngeni ing 25. Ah, may tu-, ay, di kaya may tulid yan. Di ba itang taya ta, 6-25? Oo. Oh, ala yang pag-asa lumwal eh, makadegla. Wala, yapit. Kung bisa, kaya tano papalub. Ay, ali. Masakit. Bayung kain ngeni, alak ne, kanyaman. Oo. Murang timatid na pulutan karin, kanyaman. Tama ka. Mura mu, paninda na la rin, ne, wala papal. O, sige, ito sige. Naman balo, tsaka la rin pag-asa lumwal yan. Pag-asa. O, sige. Unti, yaku patalang karetang pera. Meron. O, sige, makuha na kanya, kunwari, pepalub mu la, yaku nang bala kaya. Ah, sige, sige. Basta, dualang dalan din. Dualang karakal da rin. Dualang dalan, e, wa. O. Dualang magilang libu rin. Dualang dalan detang tiyadinalan aku, e, nangyari. Ah, sige, sige. Ayan, palub na lang. Palub na lang. Wa. Balikan mu na aku pota, ne? O, sige. O, aring kay. Ano? Pangobras. Ay, kung meron pangobras, meron na ko, e. Magkailangan pa. Taptapen, magtuta kami. Nagkadaw ra barkada. O, mana, no, tagal ku no kar, no, mamalik ku, e. O, sige. Bukas na mu siguro, meron na ko kasi. Oo. O, boss. Boss, boss. Wala na siguro malaki. Oo. Yan. Palagi, tumud tamu, a. Yaku palagi, aku tumud ku. 6-25 ing tinera nang tamu. Maninap kita. Tagul tataya, arm. Wala akong pipinta. Bati-bata. Uy. Tama ko kulay pa rin, e. Hawakan mu kaya pala na. Pagilak mu niya pa. Sarap niya. O, gen, lungka. O, nang balita? Nang balita? Ayos na. Ayos na. O, may palub ni, o, ay, palub na. Ang mga ano kanya? Aku na kaya, basta kaya akong pakiramdaman mu, saguli may kwalta. Oo. Alam mu na, may harap. Sa pala limang dalan, dinele ke ketang alkansiya ku, patse bukas, minum tamu, wala ku nyam na. Oo. Mananu ing parte ta kanyan, ken? Kanya ni talang alak din ang pupulutan. Oo. Wala pa may ana, e. Marano po, e. Kaya ka mangan. Wala ku pera, e. Mura yang 20. Ali na kaya, itang medyo mamangnas-mangnas na, bantang mura. Wala mu awas, a. Nanu palang oras? Alas 12 na. Ba, alas 12. O, sali na, o, lumol ne pala ing... O, lumol na yan. O, sali mu na, mahal ko. Sali pa nga lang. Kita namin na. O, munta na ku, ketang gulut karin, puntalan mu na. O, sige, sige. O, Idol. 6 25. Wa, tingnan. Sa totoo? Mapatud kanina, e. Mamaligwa ku ito, e. Nanu? Ay, o, 6 20. O, mga na, lawaran na ka na, e. Sige, sige, sige. Nanu, pare, kapula mu? Lauli na ba sa iyo, e? Wa. Nangamanan. Salamin mu tamu ngayon. Bang. 6 25, Idol. Tutu. Wa. Pagkaya mo nung kaya, e. Alira. Nanu nga, te, mga nanu, nuret. Wala, manggawang takan ini. Tanaya ku pa, mga ku, mga gastang lagi, mira sa amo, 30 mil ini. Manggawang takan yan. A, mati ku nga ayos, e. Nanu? Bala na, puntalan tamu na lang. Basta diskarte ku na, magpatugi-tugi na kamu masalita na. Oo. Kaya maay-maay nga, pota damdaman da ka ta. O, sige. Ang talwar, e. Ulit ta, magkailaman, o. O, sige. Nanu kaya, nanu yun? Pag yun ang mga biasa, pag yun ang ngeta. Kaso lang, ang sabi daw, ali. Kami itang makabalu ke beting, e, datang mawali-wali la. Matar, patar ta. Nanu kaya ni Lol beting kanyan? Wala, yaku, putang yaku naman ing atin. Excited na ku, mama. Paratang, paratang na, e. Uy, ini na pala, e. Ay, ini pala, pa. Pa, pa. Ini kami. Tam. 6 25. 6 25, e. Dana, sayang yun, o. Di pa na kayo tinod, e. Dana, sayang. Sais yap, ay. Nanu, e? 625 na ku, e. Wow. Ang daming kita, e. 625. Wa, 625. In English ya kasi. Ali, ing sinabi na kasi 25, e. Nung sa... Siya sa not. Kaya mo. Masaya mu, 25. Wa, e, sayang yun, o. Diperensya mung kulay, tinod ko sa ano. Diperensya, sayang na. Sayang. Nanu, e? Hindi, wala, e. Iyo, e, tama. Sabi na, 6 25. Sayang yan, e. Sa diperensya kulay mu pala. 625 na pala itang... 6 25 din kaya kayu, sayang yan, e. Nanu rin yan, nanu rin yan? Ano ako, e, ito, sayang. Hanapin, ito, sayang, ano. 625 ya pa ing makataya kaya kayu, a. Nung sana 6 25 ing kebir, nanung kaya papanganan de, a? Ay, ali kasi sinabi na kanaku 25, ano? Masaya mu, e. Ay, naku, e, naku, taya. Naku, taya pa sa bala. Ala na kayung pera, e. Ala na kayung pera, e. Ala na kayung pera. Nanu, sinabi niya kaya kayu, bata, o. May kuswelo kayu kasi may nagsuko din, e. Ali, bota ka doon, bola. Taya kayu. Ala na kayung pera. Ala na kayung pera. Uli na kayu. Wala ko, anda na kayu na. Wala, pasensya na kayu. Sayang, e. Susunod na? Susunod, bumawi kayu. 625 na e. Nanu ba lang ing presyong kulay? Nakatamilang ang kanta. Kabalu mu nung yan, nakatamilang, e. Ing presyong kulay ita. Adi, iuwi yan kaya tamo. Tama mo, tanya mo yung white. Ita na, pare. Ang galing mo. Ang nagawa ito. Aku na kaya. Mulala la rita. Mulala ku. Utu-utu la reta. Aku na. English ing tinira na. Happy premature boys la, kulang laging bulan. Wow. Meron tayo. Taya na kung weting. Sana pala. Taya na kung weting. O! Nanu ba kira ing Premature Boys? At yung lakay, lalamang ka. Nalala? Mag-relax na tayo. Pwede ba ang borok na rin? At yung ano man ka rin. Nanu rin? Lalamang ka. Tara, tawag mo sa akin. Yan naman, kaya nga sa rin. Bali. Nang tabalu, kaya ila. Ayan ako, meron? Pwede. Wala, di babago. Tama na yata. Ayan na, pare. O. Pare, pare. O, andiyan pa ring Premature Boys. Bap, andiyan pa ring bonding. Bap. Nanu, nang, e, ta minum, minum tana mu, kapali na, nanu nang dudurutan. Napapate, a! Talan ko ring Premature Boys. Tu nanu la naman keta. Hindi, mamaduas lang asan. Talan ko sa guli. Sa kabila. E, la pwede keni, kasi ating miminum. Ilalam. Talan ko sa guli. Pateranan mu la. Oo. O, sige. Sige, lagi ito. Puntalan mu. O, thank you na. Minum tana mu. Pateranan ku pa. Aku. O, sige, makapera. Oo. Balu mu na ing gawan, a? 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 Walang pera. Oo, yaku pa. Minum tana naman. Oo, sige. Sige. Taya na. O, harap na yung bagya, bata. Sige, boss. Nakakalumeme magmasahe. Ayos na. Ayan. O, Damonyor. Tahimik mo. Nanano ko kanyan? Paldakan mu ku yata. Ali. Paldakan da na ka, ali ka. Nanu ing isipan mu. Agaganaka ke tang barkada ku. Sino? Kay Alvin King Timakali. Ay, King, tamata sa payat, a, masating alalagi. Wa, tu ne ita ba ngeni ta? Makalis tayo na magkakita. Makasiguradu kang tatakot ya kaya kita. A? Oo naman e. Dude, pag-iabos. Dude, bisa pa magbuka na yung Boston. Pengwelyo kaya ba ito e? Na matutod ya. Matutod naman pala niyang pengwelyo, e. Ayan akong. Ano, tinatamad din tong kay? Ba? Taya. Pala. O, galing ko talaga. A, taya na kayu, pare. E, ano, kaya bisa tayo, e? Masabot na kayu naman. Dala sa bana. Ay, naku. Ayo. Milabasan, diperensyang kulay ngeni, e. Ika, maragul ka talaga, anta. Wala, wala, wala. Pasok kayo, me. Yaku bisa. Boss, yaku bisa. Pera? Ali, ali. Ing atin kung pera, ing taya. Ala. Ay, zero ngeni. Ang makapatay. Taya, boss. Malas ka. Puntalan kayu pa, e, para Bornok karin. Ay, Bornok. O, sige, puntalan mu nya. Wala akong pera, ni Mal. Tsaka rin siguro, maka-relax ya. Taya na kung weting. Tito Jado, wala ka makitang garapata? Meron dyan, maghanap ka lang, madami dyan. O, dali, o, maganda rito. Ay, nakita ko, dalawang langaw, o. Ito yun. Langaw. Ba, oo nga. Pati langaw king buntuk ku. Di langaw. Galing mo, a. Ay, nasana, e, zero na naman, king weting. O, pare, nalaran. Langaw, ikit na king buntuk ku. Kaya pa, metela na ku, dana ka? Nerbyos ku, ken, e. Wala ku, maluba na ku sakit, e. Pakulap ku, me na, e, lang. Nanu? Nanu palang balita? Pati sa taya. Ba, nanu gewa mu? Kapin, e. Kapera da reta, e. Kapera da reta, e. Damonyor. Kaya naman tinaya. Kaya naman tinaya. Mi-harvest lang pale na. Ipentong. Deta, e. Kaya naman tinaya. Abe, abe, laran, me-harvest lang pale, karakal. Balu. Abalu ta na yata diskarte, manatama kaya nung kanyan. Ita tam, kulang laging bulan deta, kamulalang da reta. Kulang kaya king diskarte kanyan, e. Ali, ang tapa ka to, patay ako. Alika! Pamilitan ta la reta, sayang naman, e. Nangapala mu kareng aliwa. Deta, mapera la. O. Tara, puntalan ta la. Patapa mu, sakuli. Di na ka, tara na, puntalan ta la. Uy, tara, sama ka. Uy, ka, sali ka. O. Ano, ari? Ay, tayo ala reta. Boss, ayos ing massage ku kaya. Oy. Batal ku, maning kali, a. Di aku na pa kaya. Balik na, balik na. Di mu na, boss, pakanya. Ita mu, balik mu na. Ita na, boss. Taya na kang weteng. Di aku na pa. O, masaya mu na yung mga kanini. Ayan, hindi pa. Ay, pabarami. Kaya aku tapat, boss. Taya, taya kayu. Ibalik na rin naman ini. Taya na kang weteng. Ala pa mu titindang weteng nini. Wala man, isunto, hindi, ayun, a. Makulit mu. Taya na kang weteng. Yang dakal ku pera, e ku taya. Ayo, ala pang pataya, o. Bakal pala pera, e ku taya. Kung may ka pa ng best, pare. Nervous lang, pare, e. Balu ku, pinyapin sa. E ku taya, aku malunis kita. Kapal yan, yung taya dyan. Boss, kung taya, boss, taya aku. Lagi man hasam. Ali, ali ku taya. Ala pang pataya? Hindi aku maluwas na. May mula pera ku, a. Taya na kang weteng. O, tutal, dakal na ku man pala pera. Nung aku bisang tayang weteng, mamialung tana. Wa, nanu namang pialung yan? Pialung. Kara krus, malagu ita. Pustahan, lati-lati mu. Wa, kara krus. Wa, balu ita itang. Tang pes kanya memo. O, pesos. Ne. Tara, yan. Tara, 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 bisang taya. Sige, sige. Uli ku mausapin na. O. Yan. O, balu ita. Yan, yan. Tara, tara naman. Yan, aku, yan. O, sige. Kita ka, kita ka. Okay. Pota, silipan mu pa rin ka, e. Uli, ika palang barya niyan. Barya mu, dakal, e. Ay. Yaku, uli, dakal ku pera. Wa, aku talaga rin. Ito, pera, bata. Naku, pin, e, parang mu pa kaya 500. Dito, dito, dito. O, dito. 500. O. Paano na dalan, dalan? O. Ano pa dalan? O, atin kang utang aduang dalan kanya ka na, o. O, sige, sige. Atin pang utang kaya. Kang utang, a? Ano ita? Yan ay pananin, pananin. Ano ini, ya mu? Timo, nanung pilinan mu? Timo, ini. Tau ini, yapin ing kara ini. O. Ini naman, Republika, yapin ing krus. Krus. Ne? O. Ano ya, pare? Karatam. Wa, wa, wa. Mangulapat ku mu. O, sige, aku. O, boss, tana, buenas tagay, krus. Krus kami. O, sige. Krus tamu, sangga-sangga tana. Ditak-ditak pa. Ditak-ditak mu. Barya, barya mu. O, taya ku 5 pesos. O, lima pa, lima pa, lima pa. 5 pesos. Aku, agad mu, pali. O, game na, ne. Game. O. Ay. Ulit, ulit, ulit. Out of bounds. O. O. Kara ya. Ada na, kara ya. Ay, kara ya. Kara kami, di ba? O. Kara kami. Ay, mamayad tamu, pare. Mesambut tamu. Mata na. Magkanu kasing taya? Lima, lima. Lima. 5 pesos, pesos. Lima. Lima yan. Ah, lima kayu. Mata na. Taya, taya, pasok. Ano? Ano, 25. O, taya na kayu, bilis yu. Okay, sige. O, sige, krus kami. Krus, krus, krus. Krus. Ay, dana, shoot. May shoot para. Sige, sige. O, kara kayu ulit. O, sige. Sige, kara kami na. Kara kayu, ha? O, kara. Kara. Kara, o. Uy, mesambut tamu. May na, pare, pinapinadan na rin. Mulala la talaga rin. O, yan, sige. O, kumake pampunan, e. Kumake sa akin punan. Mundang kami kita. O, sige, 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 kayu. Kayu, bilisan yu, ha? Dagdagan yu la. O, pepengi na pa, ma. Nasaan? Bulbulan na. Ika na, pre. Kulang la king bulan. Li. Nung mulala tamu, mas mulala la. O, pre, de premature, mulala na, lo. Ila kakabibi la. Ilang mamayad kaya tamu. Tana, pota ni balik na taya, aku nung ante. O. O, todo tana, pota na. O, balik da. O, balik da. Todo ku nung ante. Tana, ne. O, lela. Todo tana. Ito, piyabe-yabe tana, lo, kanya-kanya. Adi, kanya-kanya. Kaya. Nakalang barya na, e. Tana, lo, ta. Kulang la king bulan talaga, ne. Ba, ipurno. Chay pa, chay. Mulala la talaga. Pare, o, game. Game, game, game. Game. Di pa pero anyang kina. O, 2,000 rin, e. E, todo tala la. Todo. 2,000. Todo. Ada, ada, ada. Masaya taya. O, todo. Todo, todo. Todo na rin. Todo na rin, ha? Sige. O, kara ke ulit na. Krus kami. O, sige, krus na rin, krus kami. O, sige. Akakatas me, pare. O, kabit. Ba, e pa man dinu pa, e. Ba. Kabit na open. Iwas yu ke pa. Manibat nandin kayu, mekadua na kayu, babayaranan da kayu. Ini mu matalu nga ini, be, kekami. Sige, iwas yu ke pa. Pagbigay tamu. Wa, mahal yan. Isipan yu, mahal Pilipino. Pilipino, nang paboratan. Nandin kasi, nandin kasi, ilang tutod. Wa, pero ba't yan ang mamayad? Tamu lang mamayad. Nandin kara, di ba kara? Wa. Ini, yang mamayad. Bulat. Tatapa mu. Wa, ma. Ila, misan mu. Kukurenta na la pa. Kukurenta na. Salita na itang paleta mu, karang. Tapale mu, karang. Silang kabang-kabang ta. Salita na. Kasi karin panakit ta, pare. O? Aku na kaya. Mulala la talaga, kulang la talaga king bulan. Wow. Pero taka na naman, pare. May pinatayan. Di, paninum tana ngan din, tsaka aku lelera 500 pa si bay. Oo. O, lelera pa rin. Kitang alkansya. Oo. Banta, o, libu tana paninum kanya. Tama tana naman kanya. Mali mu nga alak din, ha? O. O, balat kami nga. Ay, ya, may yan yung 20, a. O, tara. Ah, tara. Mulala. Lalaban na naman kami. Apapap. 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 Apapap.